ສົມເດັດເຂມາທິປະຕິລາຊາ. ສົມເດັດເຂມາເນາະ ເຂມາເປັນຊຽງຕຸງ ທິປະຕິລາຊາ. ເຂມາລັດນະ ເຂມາລັດນະ. ທິປະຕິກໍຄືຄົນຫົວໜ້າໃຫຍ່ນະ ທິປະຕິນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ມາຈາກນະ ສົມເດັດເຂມາທິປະຕິລາຊາ. ມີຫຼາຍອັນ ມີຫ້າອັນ ອັນນີ້ມີນາມໄວ້. ນີ້ ອັນນີ້ກໍເໝືອນກັນເລີຍ ສົມເດັດເຂມາທິປະຕິລາຊາ. ເປັນຈຸ້ມນະນີ້. ຈຸ້ມ. ເປັນຈຸ້ມອັນເໝືອນນັ້ນວ່າຕາງໂຕເຈົ້າເມືອງນັ້ນນະ. ອັນນີ້ກໍເໝືອນກັນນີ້ ສົມເດັດເຂມາທິປະຕິລາຊານີ້ມັນບໍ່ຫັນດີ ອັນນີ້ມັນບໍ່ຫັນດີ. ຫຸງກວາດອັນນີ້ຫັນດີເນາະ. ອໍ ອັນນີ້ແຄ່ນຫັນດີ. ອັນນີ້ ເອົ້າ ຫັນດີນະ. ອັນນີ້ເປັນປອບປື້ນນະເນາະ. ອັນນີ້ອັນທີ່ໄວ້ທຳ. ແສນພູມໝື່ນໄຊຍະ ແກ່ມ້າງແລະໄປຫວັນງອດມີ. ອໍ ນີ້ເປັນປື້ນເມືອງ. ເປັນປື້ນເມືອງ. ນີ້ ຫວັນງອດມີກ້າງເປັນເກົ້າ 1144 ນີ້ 1144 ໂຕ ນະ. ແນວເປັນທີ່ຈຳໝາຍ ພະບຸນກຸນ ໄຫຼປີສະຫງ່າ 1344 ໂຕ ເລີນ 8 ອອກ ເດືອນຄ່ຳ 1 ຄ່ຳ 1 ມີພະຍາຫຼົງສີສຸນັນຕະ ຄັນທະສີມາເປັນເກົ້ານະ. ເປັນຊື່ຫຍັງເຂົາ. ສີສຸນັນຕະ. ເຈົ້າສຸນັນ ສຸນັນ ປາລີສຸນັນຕະ. ສຸນັນຕະ. ມະຫາຂະໜານນີ້ກໍຢູ່ໃນ ຊື່ມັນເປັນສຸນັນຕະ. ອໍ. ພະຍາຫຼົງ. ຕັ້ງຜາຍແດງເປັນມະຫາຂະໜານ ເມື່ອໄດ້ຢູ່ນຳເວີຍ. ມັນເປັນພະຍາຫຼົງສີສຸນັນຕະ ຄັນທະສີມານັ້ນນະ. ສີສຸນັນຕະ. ອັນທີ່ມັນ ທີ່ຫິມກິນຕົວມີດອຍອັນຫັ້ນລະ ມັນປາຍສະເກດກະເຮັດ ປັບຫຍັງຫວະ. ມັນເປັນວິສັນຕະລາກະ ມັນແມ່ວິສັນຕະລາມາເຮັດ. ມັນແມ່ໄປປັບອັນ. ມັນເປັນປື້ນເມືອງ. ນະ. ທີ່ອັນຢາງເງິນກໍມີປື້ນເມືອງໝົດນີ້ ນະ. ໃນແຄມເນາະ ຫອກໜຶ່ງ ອາດຈະເປັນຂອງເຈົ້າມະຫາຂະໜານແກ.